Loron di'ak ba maluk Karik-na'in sira ne'ebé namkari iha Timor-Leste no mós diáspora. Ami hakarak informa ba ita-boot sira katak relasiona ho planu vizita Sua Santidade Papa Francisco ne'ebé sei mai vizita Timor-Leste iha fulan Setembru tinan 2024. Governu liuhusi Ministériu Obras Públikas no mós ADN halo hela preparasaun infraestrutura bázika liuhusi implementasaun projetu sira liuliu ba fatin sira ne'ebé tuir planu Amu Papa sei hala'o vizita iha fatin hirak-ne'e. Fatin ida maka iha Madre Alma ka Fundasaun Alma iha área Pantai Kelapa nian. Objetivu husi vizita ne'e atu halo hasoru malu ho oan-kiak sira ne'ebé iha defisiénsia kona-ba intelektuál no mós defisiénsia iha matan no mós tilun. Tanba ne'e atu haree hatene kona progresu reabilitasaun fatin ka Fundasaun Madre Alma sira-ne'e iha Pantai Kelapa, kompañia Joven Dois maka oras ne'e responsabiliza hodi reabilita fatin ne'e. Tanba ne'e atu hatene kona-ba progresu reabilitasaun oras ne'e atinje ona pursentu hira, General Manager, Señór Januário da Silva, sei esplika ba ita-boot sira. Señór Januário, bele esplika uitoan kona progresu reabilitasaun fatin edifísiu Madre Alma sira-ne'e? Di'ak, obrigadu ba oportunidade. Ha'u hanesan General Manager ba kompañia Joven Dois. Ne'ebé ami mós fó agradese tanba ami hola parte iha preparasaun vizita Sua Santidade Papa nian iha fulan, planu iha fulan Setembru. Ne'ebé ami agradese. I kona-ba servisu, progresu servisu ne'ebé maka to'o iha minutu ida-ne'e, iha Konventu Alma nian, tanba ami iha projetu rua, ida maka ami kaer iha Uma Adat Tasi Tolu, ida mak iha Uma Adat Uma Adat Antigu ne'e, ida mak iha ne'e duni, iha Konventu Alma ne'e duni. Ne'ebé oras ne'e daudaun, ha'u bele dehan kategoria iha ona 85 ou 90%. Iha Madre, reabilitasaun edifísiu Madre Alma sira-ne'e, ita-boot sira reabilita iha parte saida-saida? Kona-ba reabilitasaun, ha'u hanoin em geral, iha item lubuk ida, prinsipál building ka, ne'ebé mak naran sira-ne'e mak iha foru, item plafon, keramik, inklui mós sira-nia kapela, tanba iha, naran saida, iha enkontru iha Fevereiru ne'ebé maka ami marka prezensa mós husi, tanba ami simu kontaktu husi ADN, jadi ami mós hola parte, entaun ami bá, naran saida, ne'ebá, ami bá enkontru ne'ebá. Ami simu orientasaun atu hala'o servisu sira-ne'e, i item por item ami komesa ultrapasa ona. I agora daudaun ne'e hela de'it iha parte liur mak seidauk, iha parte interiór kuaze 100%. Só iha de'it iha parte liur, iha paving block, inklui mós iha bee dalan balun mak ami seidauk bele finaliza. Maibé iha tempu badak ne'e, tanba iha oráriu dehan iha fim do Maio ida-ne'e duni, tenke entrega, la, seidauk entrega, maibé sei iha tan vizita husi ekipa husi Vatikanu nian, ne'ebé orientasaun ne'ebé ami simu, ami tenke finaliza duni iha fim do Maio ne'e. Husi parte liur nian saida mak seidauk konsege halo? Por ezemplu, hanesan iha didin sira-ne'e sei pinta hotu ka, sei... Iha main building ne'e komesa ami pinta hotu ona. Iha parte aula nian mak ami komesa cat dasar ka ne'e sei la'o hela. Sira sei, bapa sira sei bá servisu hela. Só paving ne'e mak ami seidauk bele book, tanba ami sei hein hela sira parte Timor Block ho be parte Xina balun ne'ebé mak fornese be materiál paving ne'e mak seidauk to'o, entaun ami sei hein para ami seidauk bele sobu. Iha reabilitasaun karik mak harii mós buat foun ruma, konstrusaun foun ruma ka? Iha konstrusaun foun ruma ne'ebé mak ami harii kedan husi zero mak iha sira-nia, sira bolu dehan sira-nia dapur foun ka, dapur ho gudang. Ne'e maka iha parte sorin iha lantai dua. Ida-ne'e de'it mak foun, restu ne'e ami balun ami extend de'it tanba badak liu. Odamatan sira de'it tanba balun klot liu tuir ita standar Timor nian ka lae. Standar Ázia ne'e, odamatan ne'e 210 ho 90 de'it ne'e luan. 90 ho nia aas ne'e 2 meter 10 de'it. Ai tenke muda tanba iha vizita husi Vatikanu mai dehan ne'e la tama iha kategoria Eropa nian, entaun iha barak mak ita modifika mak hanesan ida-ne'e daudaun ne'e iha kuaze, nia luan ne'e kuaze iha 130, iha balun ne'ebé 120, nia naruk balun iha 230, balun iha 220. Tuir estandardizasaun Eropa nian ne'ebé sira fó mai ami. Kona-ba dapur ho sala ne'e, ne'e konstrusaun foun, mais ou menus uma ne'e metru luan hira? Kalau dapur ki'ik de'it, ya, iha 4 kali 5 dapur. Kalau iha aula ne'e, ne'e konstrusaun tuan, maibé ami estende de'it, tanba dehan sira foru badak liu, entaun ami estende hasa'e tan de'it, sobu kalen, troka kalen, hasa'e tan moru, i inklui mós be tras ka kuda-kuda sira mós foun hotu, foru mós foun hotu. Iha ne'e mós, iha ne'e ami bolu iha item ida mak ADN sira seidauk verifika, maibé tuir orientasaun ne'ebé mak ami simu, ne'e item kanopi mak ne'e. Katak ne'e atu hodi fó mahon netik ba, pas hari H ne'e maka iha vizita duni mai iha fatin ne'e, keta ema barak karik, bele, balun bele hola parte iha ne'ebá. Além de reabilitasaun karik, husi kontratu ne'e atu ita-boot sira kompleta mós ekipamentus balun iha edifísiu ne'e? Ezatamente, tanba iha konstrusaun ne'ebé maka ami reabilita daudauk ne'e, hanesan iha planu iha kuartu ida mak dehan atu oferese ba ita-nia bainaka espesiál ne'e, la'ós oferese, la'ós atu toba, mais karik meiudia mai iha ne'e maka atu deskansa, bele hola minutu ida rua iha ne'ebá, entaun ami tenke prepara mós kama, iha AC standing, AC ida baibain. Ida-ne'e ami sei prepara. Mais oras ne'e ami seidauk iha, maibé ami kon vizita ona loja sira-ne'e iha ne'ebé-ne'ebé mak ami be atu foti ne'e, ami vizita ona. Projetu ne'e ho gastu, mais ou menus ho ne'e montante orsamentu hira? Ne'e pakote kedas ho ida uma adat ka, ou ninia orsamentu, item orsamentu ne'e ket-ketak? Projetu ida-ne'e, ami simu orientasaun katak build and design. Katak imi halo de'it, buat ne'ebé imi halo mak governu sei selu. Entaun ami simu orientasaun ida-ne'e, ne'ebé ho totál gastus, ho totál orsamentu, budget loloos ba iha projetu ida-ne'e seidauk fiksa. Sei verifikasaun, sei husi ADN, oras ne'e seidauk finaliza ka lae. Entaun orsamentu ida fiksa loloos, ita seidauk bele deskobre. Mais iha parte uma adat tuan Tasi Tolu nian ne'e mós ne'e ketak ida, iha konventu Alma nian ne'e mós ketak ida. Mais totál orsamentu mak hira-hira ita seidauk bele deskobre. Tanba sei iha hela faze finalizasaun. Projetu hahú sá fulan? Ami hahú iha Marsu, la sala. Marsu. Iha Marsu ami foin fulan rua servisu. Entaun tenke termina mais ou menus. Ami termina ne'e tuir data ne'ebé mak naran saida ne'e fim de maio. Maibé komu buat sira-ne'e sei la'o hela ka lae, sei verifikasaun mós seidauk to'o, inspesaun husi parte ADN mós seidauk. Entaun bele mós dada bele to'o Juñu. Juñu. Ida-ne'e mak entrevista ne'ebé Ajénsia Tatoli halo ho General Manager husi kompañia Joven Dois, Señór Januário da Silva, Januário, hodi esplika ba ita-boot sira kona-ba progresu reabilitasaun edifísiu Konventu Madre Alma sira iha Pantai Kelapa Dili. Konventu Madre Alma sira daudaun ne'e akumula labarik ho defisiénsia fíziku hamutuk 19, ne'ebé oras ne'e hela iha ne'e no mós halo sira-nia prosesu aprendizajen iha fatin ne'e. Tanba ne'e lori ekipa ne'ebé servisu ba programa entrevista ba edisaun ohin hato'o loron di'ak i adeus.